Удмуртъёслэн со куиськонэз ведь нырысетӥ инты, потому что быдэс семьялы куиськоно вал, это дӥськут но, арбериос коркалы, ваньзэ лэсьтоно вал до замужества. Та адӟытон герӟаськемын сыӵе предметъёсын, кудъёсыз кутӥсько куиськон процессын. Со кисьёс, выртъёс, рамаос, кудъёсаз пуктӥське кись, и вашкала дэраос татын возьматэмын. Удмуртъёслэн вал кӧр. И солэн конструкциез тани сыӵе станокъёслэн, кудъёсыз асьмеос али кудъёсынызы куиськиськом, сыӵе ӧй вал, со ӟуч тип станок, кросна. Удмуртъёслэн мукетгес вал. Сусо со предмет, кудӥз со сӥньыс кытчы понэмын, и именно со ужа, со улэп, и со дэраез лэсьтэ. Ачиз процесс, куиськон процесс, со герӟаськемын мифологический сюжетэн, куке со ачиз дэра, со сыӵе, ӟуч кылын вераса, полотно жизни. И куке пинал ныл куэ вал аслыз сюанэзлы дэрем, яратоно муртэзлы со дэрем, вуоно картэзлы, со весь ваньзэ лэсьтӥз малпанъёссэ, азьлань улонзэ адӟемзэ со пыртэ вал со ужаз аслаз, со дэраяз. Пирданзэ дасякуз юрттӥсько вал эшъёсыз но, но тужгес но важный элементъёсты, шуом, дэрем аслыз но, картэзлы но, со ачиз лэсьтэ вал. Только умой амалэн можно куыны. Секыт ке маке сюлмад, куэмед уг луы, всё равно сое сэрттоно луэ. Гариповлэн суредъёсыз котьку но герӟаськемын улонэн, удмуртъёслэн улонзы, ну, котьку но вань отын кыӵе ке мур философиез, куиськон кадь ик.